राम राम, राम राम। आज एक हुरज रोटे री थोने बात सुणानी चाहूँ। हुरज रोटो की करो है, काई होए, ध्यान लगान सुणजो और लाइक करजो, सब्सक्राइब करजो, घंटी वालो बटन दबाइजो। एक हुरज भगवान है, देखो, होली हूँ सातमें दिन पहलो हुरज आवे नी, वो हुरज व्या करे, वो पीर वास्ते ही व्या करे। आगे तो कोई होतो के गवर भेळो ही वो हुरज, हुज माता। हमें तो भाई हुरज कोई बेटियां ने नईं तो घरे हुए, नईं तो हुरज मावे। होली हूँ पसलो पहलो हुरज आवे नी, वो हुरज रोटो, हुरज हुआ करे। एक हूँ बात सुणाऊँ थोने तो ध्यान लगा सुणजो। एक माँ आई और एक बेटी, दो ही हुरज भगवान रा, दो ही एकावणा राखती। राखती, माँ कहे, बेटी, तू दो रोटा बणा दे, एक थारे, एक म्हारे, हूँ सराई आऊँ गाय। यूं कर माँ तो भाई गाय सराने गी परी, जेड़े हुरज भगवान एक भिखारी रो भेख कर आयो। के भाई, भिक्षा घात के, उनके भाई के भिक्षा तो कांई घातूं, हूँ तो रोटो बणाऊं। उनमें दो रोटा बणाया, एक म्हारी माँ वास्ते, एक म्हारे वास्ते। म्हारी माँ रो रोटो तो हिक्योड़ो है, म्हारो रोटो है, जो कासो ही पड़ो है। यूं कर वो भिखारी भाई रवानो होने, का उन बेटी विचार कियो, कोई भी साधु संत है, भिखारी है, जो भी है, खाली हाथ कदे नहीं जाण देणो है। यूं कर माँ रो वो रोटो होतो नी, उन रोटे री एक कोर तोड़ परी, उने भिक्षा दी, वो लेर रवानो होगी। जेड़े माँ आई री, बा गायां लेगी, सराई, पाई, पान, बोंद, ले भाई बेटा, वो रोटो ला, तू एकावणो खोल, हूँ एकावणो खोलूं। का भाई वो बेटी रोटो लान दीनो, दीनो उनका रोटो वो खांडो। खांडो न माँ रे तो एड़ी सड़ी जो को सड़ी सड़ी के, ले बेटा म्हारे एकावणो खोले, रोटो खांडो क्यों? म्हारे तो के कहीं कोनी, के ओ रोटो थू ले रो, ओ हूँ दूंगो। के ना, हुणे न किनी बात, माँ तो हागे ही रोटो न हागे ही धी रोटो, धी रोटो, धी रोटो, हागे ही रोटो न हागे ही कोर ला। के माँ, मैं थारे कानो जो कर, मैं तो आधी रोटे री कोर तोड़ लीनी। मैं कहा, यूं कर माँ एकदम बेहोश हो गई, बावली हो गई, यूं कर भाई, काली हो गई। काली हुई, इनका बाहर निकल घूमने फिरने हरू। का बेटी विचार कियो, म्हारी माँ एक ही बाई कठे निकल गई रोटे रे वास्ते, हूँ ही कठे जा बैठ जाऊं। का बाई माँ तो कठे घूमने फिरने गई परी, बा काली हो गई। लारे बेटी ही, बेटी मोटो पीपल जा परो, पीपल माथे जा बैठी। 3-4 दिन होया, पेट में भूख मरे, तिरसो मरे। का उन पीपल कने जान ऊभी रही, ए हुरज भगवान, थारे वास्ते थे भिखारी रो भेख करन आया, मने तो पछे ठा पड़्यो, ए, रोटे री मैं कोर तोड़ भिक्षा दी, इन वास्ते म्हारी माँ काली हो गई, हमें हूँ भूखी प्यासी बैठी हूँ। का हुरज भगवान की दया आई, ऊपर पानी रो जल मेल्यो, जल मेल्यो, सूरमे रो लड्डू मेल्यो, यूं करते करते बा 3-4 दिन बीत गया। जेड़े कोई राजा रो कंवर हो, कोई खेलण ने गयो, खेलतो खेलतो कायो होयो, उन पीपल नीचे जा बैठो। बैठो, के आज काई वाड़ो भूंडो होयो हूँ के, तिरसो ही मरूँ, भूखो ही मरूँ। आज एड़ी भूख लागी है। का उन भाई बेटी ही जकी ऊपर पानी रो टपको न, ए आज तो पानी मिल गयो के, भूख घणी लागोड़ी है, पण हमें करां कांई। का उन सूरमे रो लड्डू हो जको नीसो मेली। का उन विचार कियो राजा रे कंवर, इन माथे कोई मोनखो देही है, पतो करणो पड़ गयो। का वो आदमी सिपाहियों ने बुलाया, हेंगो ने बुलाया, का भाई पीपल माथे कोई पानी रा छोंटा पड़े, सूरमे रा लड्डू नीचे पड़े, कांई तो है। का भाई वहाँ सिपाहियों में ऊंचा सढ़िया, बने तो पत्ते पत्ते फिर गया, पीपल ले कोई लादो नहीं। जेड़े कंवर कहो के वहां सढ़ूं कोनी के कोई है तो मोनखो है जगह कमी कोई है कोई। का वो राजा रो कंवर सब सब ऊंचो सढ़ियो, का भाई बेटी बैठी, के भाई नीचे आ, तो नीचे तो को आऊं नी, तू नीचे आ, मैं हूं तो ब्याव करणो चाहूं। तो के थे राजा रा कंवर हो, हूं तो गरीब घर री लड़की हूं, मारी मां है भाई काली ओन ढलगी, मारे लारे जके कोनी है कोनी, थे मने परणीजो किण वास्ते? ना के, कुण के न किणी बात, के हूं थने परणीजूं। यूं कैन जिद कर नीचे लाया, बाई ने नीचे लान राजा रे कंवर आपरे बाप ने बुलायो, राजा ने बाप ने बुलायो। बुलान राजा रा नगरी हेंगो ने भेळा किया, के एड़ी एड़ी कंवरी है, सताली है, इण ऊं तो ब्याव करूं। का भाई राजा रे कंवर ने फूफो ने, ने मामा ने, ने भाणेजा ने, ने भाइयो ने, ने हेंगो ने फोन करन पीपल नीचे विरोध राजी। उठे माडे जिद करन परणा, परणा पोता हमें, हमें घरे ले जाओ। जणे भाई उण भगवान बेटी रो हूरज भगवान टूठमान होया। उणने पीर वास नी के भाई राजा रे कंवर परणीजो गरीब घर री लड़की ने के। का उणने हूरज भगवान टूठा जको दत ने दायजो ने घोड़ा ने बीजा ने कई बिना दायजो ने। कंवर के ओ हो हो, हारो तो एड़ो ही है के। ओ तो मां तो अटे ही रेऊं के पीपल नीचे। के ना ना, पीपल नीचे किण वास्ते रेवो, गाओ बजाओ, बो राजा रे परिवार वाला कैयो घरे ले जाओ के। यूं कैन घरे गया, घरे गया तो उण राजा रे कंवर री मां आई, होमे ढोल रे डाके उण बाई ने बधाई, बधा बधू न घरे लेगा, का मां तो बा बापड़ी फिरती फिरती, कदी यूं ठा हो कोनी के मारी बाई ने बना दी। यूं कैन फिरती फिरती उण राजा रे महल रे लगे आन, धी रोटो धी कोर, हागे रोटो हागे कोर। बाई यूं करे। तो बेटी ने तो ठा कोनी के मारी मां आई। के कुण है, कुण है, के यूं सिपाहियों नी समझ लियो, कोई चोर है, कुण है, के कुण है, कुण नहीं है। का बेटी के, मारी मां यूं कैती, होटा पड़ी फिरती फिरती आई रही है तो। हां, यूं कैन बेटी धम धम ऊंची महल चढ़ी, महल चढ़ निगे दीनी, निगे दे परी जोई ने का बा, धी रोटो धी कोर, हागे रोटो हागे कोर ला। है तो मारी मां। बा मां ने ले जा परी हातवें ओरे में ले जा बैठा। मां कोई यूं ओटे बा हातवें ओरे में खतम हो, होने री हिला बणी। होने री हिला बणी ने राजा वो कंवर हो ने, उण भाई नीचे जाओ के, आ तो मारी मां है रे। तो मां कोनी के ना, हागे बोली लागे मने के, मारी मां यूं कैती कैती गमी, काली होगी, डोकरी हागे है, कोई फरक नहीं है। का बो राजा रो कंवर घरे ले जान हातवें ओरे में बैणाई। भूखी प्यासी बैणाई दीनी, का बा यूं करते करते एक दिन कोई सहेलियो ही बिणने, कोई आरली पारली ने कैयो, भाई, राजा रे तो एड़ो महल बणोड़ो है। थने हेंगो ओरो री कूंची दे के नी दे? तो के मने तो छो ओरो री कूंची दे, अने हातवें ओरे री कूंची दे कोनी। कोई बात नहीं, दे क्यों कोनी? का उण भाई बैठी ही नी, बैठी बिणने कोई हठ जा, एक दे। कुण के न किणी बात, मारे तो हातवें ओरे री कूंची दो तो के हूं कोई बात करूं, कर नी सकूं के हूं तो बाहर जान बाबू जी को दे। तो के वो राजा रो कंवर खेलतो खेलतो पासो घरे आयो। आज बाई जी के बैठा की करके, भाई लुगाई ने के। तो के कुण के न किणी बात, मने तो हातवें ओरे री कूंची दो तो के हूं तो के काम बीजो करूं। को राजा बिणने कूंची दीधी। आडो खोल्यो, का बा होने री हिला पड़ी। हिला पड़ी बा के एड़ी, तो के आ कटूं लाई तो आई? आ तो मारे पीर री भेंट है। पीरूं लाई के। थारो पीर कटे हो, मैं तो दीठो ही कोनी के, मैं तो पीपल नीचे परणीजिया के, थारो पीर कटे हो। के ना, ना के, मारी मां ही, एड़ी जी, मैं होनी आड़े पाड़े, के उसनी चीज मिली, बा होने री हिला बण गई के। आ तो जोर है के, मैं तो बल जाऊं हारे के। भाई यूं का वो राजा रो कंवर के हारे हूं जाऊं के, जणे बो कंवर तो रवाना हुयो, उण टाइम पगरखी न एक घोड़ी रो ताजणो ओटे हो देखो, पीपल नीचे मेल रहे। यूं कैन भाई पोतरे तो पोतर गयो, मेल आयो तो बिण मन में कैयो आपणे बोठा कांई हो के। आ एड़ी एड़ी हिलावां बणी थारे पीर में भेंट के, तो पासा आई जा। राजा रे कंवर गयो जको घोड़े ने घुमायो जको, एड़ी रचना रचोड़ी होने री के हिलावां बणी के, ने दायजे में के पासो गयो, पासो कीं नी, पीपला पत्ता उडे पड़िया, कीं नी। दौड़ो दौड़ो पासो आयो।